Bonjour à tertous, le public. Bon, comme chacun sait, hein, donc on vit une situation un peu compliquée, hein, on est tous bloqués à ch' baraque. Donc eh ben, je vais en profiter pour faire une tchote histoire. Alors, bah, pour commincher, on va mettre l' tchote musique d'accueil comme d'habitude. Acoute cho, acoute, acoute. Bon, on va arrêter, parce que j'in ai un peu marre. Alors, l' tchote histoire du jour. Donc, ch'est un tcho lapin, et i court, i court, i court. Et d'un seul coup, i ravise une girafe, une girafe qui est en train de se préparer un joint. L' lapin, i dit : mais girafe, t'es pas un peu folle, ti, t'es magnifique, t'es une belle fille et tout. Et ti, te veux prendre un joint. Je dis, t'es folle ou quoi ? I dit : allez, jette-moi cha et viens courir avec mi. Et les v'là tous les deux qui vont courir comme cho, i courent, i courent, i courent, i courent. Et d'un seul cop, l' lapin, i ravise un éléphant. Et quo qu' ch'est qu'i fait, l'éléphant ? Il est en train de se préparer un rail de coke. Alors l' lapin, i dit : mais t'es fou, quoi, ti, l'éléphant, t'es un animal majestueux, i y a tous les enfants qui t'aiment, et ti, te veux t' droguer avec de l' cocaïne ? I dit : t'es fou, quoi. Allez, dégage cha et va courir avec nous autres. Et là, ben, donc, l'éléphant, eh ben, i souffle sur sin rail de coke et pis l' poudre, i s'en va. Et i vont courir, i courent, i courent, i courent, i courent tous les trois. Et là, l' tcho lapin, i freine des quate pattes. Pasque qu'est-ce qu'i ravise ? I ravise un lion. L' lion, il est en train de se préparer une seringue d'héroïne. L' tcho lapin, i dit : mais t'es fou, lion, mais t'es fou, t'es le roi des animaux, y a tout le monde qui t'aime, ch'est ti l' leader d' nous autres, et bam, i s' prend un coup de patte dins s' gueule, l' tcho lapin. Y a s'n orelle qui est comme cho, y a s'n œul qui est lo. Et là, t'as l'éléphant et l' girafe, i dit au lion, i dit : mais t'es fou, quoi, lion, i voulot t'aider, l' tcho lapin. Et là, l' lion, i dit : ouais, mais i fait tchier, li, i veut toudis courir à chaque fois qu'i prend un cachet d'ecstasy.